Шәымш бзиа, аҩызцәа! Аефир аҿы лахҿыхуп. Хәыҷгьы дугьы бзиа еицаабо адырраҭара «Ақәыԥшра»! Имҩаԥаҳгоит ҳара. Анна. Омар. Коӷониа! Сара ааигәа аԥсуа жәлар рҿаԥыц рҿиамҭақәа зну ашәҟәы саԥхьон. Анна, даара ибабжьызгоит баԥхьарц, уа даара иԥшӡаны еиҿартәоуп ахшыҩҵакқәа. Омар, уи сара саԥхьахьеит, уара узгәылаԥшыз сара сышәҟәоуп. Ииашоуп иуҳәаз, абар аӡәырла. Рабна ҽеиҽоуп, рабна гәы-гәуп, раӡынк ҭыԥсарыԥсара, рабна гәыбзарыбзара. Аха иахьа ари абызшәа беиа аҟынтә ҳхы иаҳархәо еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагеит. Абар сара игәныскылаз: Нарҭаа ршьамхы ушьамххап, Нарҭаа ргәаҵәа угәаҵәахап, Гьагәаа раҳәа науҟнаҳҵап, мамзаргьы абри: О, хәрашәа, хәрашәа, рахә аагага иуапа, ашьха ицо итәуп, ага ицо итәуп, рахә аагага иуапа. Аҩызцәа, сара машәыршәа саламцәажәаӡеит ажәлар рҿаԥыц рҿиамҭақәа, ҿырҳәала еибырҳәоз ажәабжьқәа, ажәаԥҟақәа, ацуфарақәа, аԥҳәақәа, ашәақәа уҳәа, ҳбызшәа иаҵаз абеиара зегьы изааигәан аԥсуа жәлар рпоет, аԥсуа поезиа аклассик Иуа Абас-иԥа Коӷониа. Иуа Коӷониа иҩымҭақәа аиашазы акыр иазааигәоуп жәлар рҿаԥыц рҿиамҭақәа. Сынтәа уи диижьҭеи 120 шықәса ҵуеит. Убри аҟынтә ҳара ҳредакциаҿ ҳалацәажәеит, адырраҭара «Ақәыԥшра» Иуа Коӷониа ирҿиамҭақәа ирзаҳкырц. Сара даара шәҟәыбӷьыц еихсыршәеит, ҳзызлацәажәо атема сазааигәахарц. Саргьы, Анна, исзымдыруа акыр саҳаит, дасу ҳуалԥшьақәа еихаҳшеит. Адырраҭара аиҿкааразы ҳара ҳахь имҩахыҵит ҳҩызцәа Саломеиа Каџьаиаԥҳаи Мадлеи Џьапуи. Иара убас астудиа анҭыҵ аус ҳацыруеит Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аҟны аҵара зҵо аҵаҩцәа. Иуа Абас-иԥа Коӷониа изкны ирацәоуп агәалашәарақәа. Ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ус иааигәаӡаны дыздыруаз шихцәажәоз атәы ҳара ҳаԥхьеит ашәҟәы аҟны. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба Иуа Коӷониа игәалашәара иазкны ихәыцрақәа. Хратәыла ашәаҳәаҩ. Иуа Коӷониа аԥсуа литература қәыԥш даалагылеит иаразнак, иааҟәылҟьаз амреиԥш даалагылеит диепиканы, апоемақәа ааба дравторны. Урҭ ҭыҵит шәҟәны, иара автор иԥсы анҭаз 1925 шықәсазы. Иуа Коӷониа иқәра ззымдыруа ипоемақәа аашьҭыхны данрыԥхьалак, арҭ зҩыз 21-22 шықәса ирҭагылаз иакәым, аԥсҭазаараҿы аԥышәа ду змоу, ашәҟәыҩҩраҿы знапы ԥҽхьоу аӡә иоуп ҳәа игәы иаанамгар залшом. Избан акәзар, убриаҟара иҩымҭақәа рҿы асахьаркыратә хаҿқәа нагӡоуп, убриаҟара рымҽхак ҭбаауп азҵаарақәа иқәиргылаз, убриаҟарагьы ибеиоуп апоет ибызшәа. Абаҩхатәра иаша заҵәык ауп, ажәреи аҿареи ус имкыкәа убарҭ реиԥш аџьашьахәқәа зылшо. Иаразнак Аԥсны иалаҵәеит апоет раԥхьатәи ишәҟәы. Иаразнак Аԥсны иалаҵәеит апоет раԥхьатәи ишәҟәы. Иаԥхьон уи ашәҟәы ашьха, ахьшьцәа рҭыԥ аҟны. Иаԥхьон аҭаацәа анааилатәоз ахәылбыҽха ацәымза рыдыҷҷало. Нас ишнеи-шнеиуаз ҿаҩыкгьы ҿырҳәала ирҳәо иалагеит. Иуа Коӷониа аԥсуа литература ирбеит иажәеинраалақәеи, еиҳаракгьы ипоемақәеи рыла. Аҩымҭа иалоу афырхацәа хаҭалагьы иуаа зҩыдақәоу, иуаа ԥшӡақәоу иаадырԥшуеит ахаҵара, иазықәԥоит, иҳаракны иркуп аламыс, ишьақәдырӷәӷәоит аҵабырг. Абас иҩуеит Иуа Коӷониа изкны Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Абас иҩуеит Мушьни Лашәриа. Ҩажәак, хажәак рыла ишьақәгылоу ицәаҳәа, зхала иааины уҿы иҭало абызшәа, абызшәа мариа, абызшәа сахьартә, иритм кьаҿ, иршанхагоу апоезиатә хаҿсахьақәа, еисиуа-еирыциуа Иуа ифырхацәа. Абарҭқәа зегьы аԥсуа ԥхьаҩцәа абиԥара-абиԥарала ирыдыркылаз, ирныраз акы ауп. Урҭ аԥсуа поезиа иахьтәы махәҭоуп, еснагь ашәыр ҿыцӡа ишҿало ахьтәы махәҭоуп. Магәа Коӷониа-ԥҳа Маан, аиҳәшьа лажәа. Ҳара ҳахьынхоз Кәтол ақыҭан ҩбаҟа верс Кәтол агәы иацәыхаран. Ҳаҩны ахьгылаз аҭыԥи Чачалтәи абнареи зынӡа еизааигәан. Есышьыжь, есхәылбыҽха игәыҟаҵагаха иуаҳауан ари абна беиа иааӡаз аԥсаатә рыбжьы. Иуа дхәыҷы аахыс бзиа ибон араатәи аԥсабара ссир. Ҳара ҳҭаацәара ҭаацәара дуун. Аишәа иахатәоз ҳхыԥхьаӡара 15-ҩык рҟынӡа инаӡон. Санду, сан, саб, саб иаҳәшьцәа ԥшьҩык, саҳәшьцәа ҩыџьа, Иуа, сара, иара убас ҳа ҳҿы аангылара иаауаз саб ҭынхара ззиуаз ауаа. Иуа даныхәыҷыз инаркны реиҳа бзиа дибон Хымжәажә. Зегь раԥхьаӡа уи лахьтә Иуа алакәқәеи ажәабжьқәеи иаҳауан. Исгәалашәоит, Хымжәажә акырынтә гәахәарыла ишеиҭалҳәахьаз Абаҭаа Беслан изкыз ажәабжь. Сара Иуа ԥшьышықәса рыла дсеиҵбын, аха иареи сареи ҳаныхәыҷқәаз инаркны ҳаиқәлацәазшәа ҳаицыхәмаруан. Есымша ҳаицын. Аамҭаказ Аҟәа аҵара еицаҳҵон. Москваҟа данцагьы, иааишьҭуаз ашәҟәқәа зегьы сара сыхьӡала акәын ишиуаз. Иуа данмаҷыз инаркны даара дхәыҷы-лахҿыхын, деилҟьан, ԥшрала деиқәан, шәагаала ишаанагара дыҟан, амыцхә ацәажәара ицәымӷын, бзиа ибон ицқьаны аҽеилаҳәара, ахԥатәы ақәҵара. Ашкол ахь данаауаз, џьара имаҭәа ҟьашьымызт, иикыз, иишьҭуаз цқьан, бзиа ибон аԥсуа маҭәа. Москва дахьыҟазгьы ишәиҵалон акәымжәи акаби, аԥсуа маҟа ақәҵаны. Акыр иԥшқан Иуа иҟазшьа. Ари Иуа иаҳәшьа Магәа лгәалашәара аҟынтәоуп, иаазыркьаҿны. Ӡыкәыр Лашәриа игәалашәара аҟынтә. Иуа иаб Абас Коӷониа иҩны ажәытә ҭауади-аамсҭеи иртәарҭан, анеиааи рацәан. Абас ҳаҭыр змаз уаҩын, уи дагьҭауадын, дагьаамсҭан, дагьынхаҩын, зегьы ирылаҟаз хаҵан. Иуа Абас иԥа заҵә иакәын, Иуеи сареи ҳаизааигәан. Иара еснагь ашәҟәы икын, ҿыц хыдианы даԥхьон. Иара мыцхәы иҟазшьа бзиан, џьара ԥагьарак иланы дыҟамызт. Еснагь аҵара дашьҭан. Иуа дыбзиан, дыбзиагәышьан. Еҳ, Иуа рыцҳа, Иуа! Ари Ӡыкәыр Лашәриа игәалашәароуп. Иуа Коӷониа ихьӡынҩылоуп ажәеинраалақәа. Леуарса Кәыҵниа. Иуа Коӷониа иажәабжьқәа еимдо ирықәуп хреи ҿаҩеи зегьы, Ҳаниф Ԥшӡеи Беслан Фырхаҵеи русқәа злымҳа иамаҳац аӡә днымхац џьаргьы. Баграт Шьынқәба. Ҳгәыла исеиҳәон, дад, уаҳҭаа, дад, уаҳзаԥхьа Абаҭаа! Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы иаднагалоит аӡәырҩы. Урҭ сырзаԥхьарц Абаҭаа, сҽазыҟасҵоит сара заа, сышәҟәы ҭызгоит еиқәырҷаб, афҭил сҩахоит акәаҷаб. Салгеит шысҳәаз Абаҭаа, саԥхьа дцәырҵит Ажанаа. Ишьҭасхылеит нас Наҩеи, са сырҿалеит ҿаҩеи хреи. Џьара дцәырҟьоит нас Баҭакәа, ҽеиқәак сақәтәоуп нас ҽысзахамкуа. Ҳаниф дсыма сыццакӡоит, ԥслаҳә ҳасабла дсыма сцоит. Зны сшәарыцоит наҟ шьхатәыла, зных ақыҭаҿ хәык сықәгылоуп, аԥсаа рашәа сазыԥшны, Иуа еиԥшҵәҟьа сшанханы. Унан, ҳгәыла шьҭа дабаҟоу, далоуп ацәа, иԥсыршьагоуп, имбагәышьеит са схабар, мшәан исыхьзеи, шеи, абар. Иуа Коӷониа ипоемақәа уназызҵаалакгьы ҿырҳәала цәаҳәақәак ззымдыруа дыҟаӡам. Анна, баҳзаԥхь «Наҩеи Мзауҷи». Наҩеи Мзауҷи. Наҩеи Мзауҷи еиқәлацәан, еигәылацәан, еиуацәан. Уахи-ҽни дара еицын, мыцхәы бзиа еибабон. Рынхашьақәа ԥшӡаӡан, мазарала ихиаӡан. Занааҭс ирымаз ныҟәаран, нхыҵи-аахыҵи ирыбжьан. Арҭ аҩыџьагьы аԥсацәан, Кәыдры ауезд инхауан. Ԥшреи сахьеи дара еиԥшын, ҟазшьалагьы еиқәшәауан. Рхашәала ду рацәаӡан, қәлеи дыри дырҳахьан, рҭынхацәа рацәаӡан, зехьынџьарак инхауан. Шәарыцара ицалон, ааигәамкәа инаскьон, еидара хыҽҽада иала ашәарах жьы ааргалон. Рыхьӡи рыԥшеи рацәаӡан, раҳаҭыргьы рбауан, аӡәырҩы рыцәшәахьан, рыҟазшьақәа дырбахьан. Анна, ҳҩыза матәы иалихыз бдыруама? Абаҭаа Беслан, ацыԥҵәаха. Аԥсны иааӡаз Абаҭаа дхаҵа ӷьеҩын иаамҭала, чаԥашьалеи ԥшра-сахьалеи дкаҷҷа-каҷҷон мра ҳасабла. Ҽыбӷа ҟазан, ҽуаҩ хаҵан, лаҳәыԥштәыла иҽы дақәтәан, икәадыр ԥшӡа мыцхәы ибыҭан, иҽы иаԥштәын, иара иазшан, иаҳәа, иҟамеи, итапанчеи, икәымжәи икаби ихҭырԥа рқьақьеи. Абарҭ рыла ма дҩашьозма аԥсуа хаҵа Абаҭаа. Ишәақь ҭаҳәҭеида ибӷа икыдын, игәы змыршәоз, ила зымжьоз, аԥсаатә мҩас ала ҭиҟьон, аԥслаҳә мҩас абӷа ԥиҵәон, аҽыбӷаҿы шәара зқәымыз, адгьыл аҿы дышԥахьысшаз, лаҳәыԥштәыла иҽы данақәтәаз, ҿаҩеи каршәреи зегьы ззеиԥшыз, Нхыҵи ахыҵи ихьӡ еиныҩхьан, ахан иԥацәа рҿы ицахьан, аԥсуа хаҵа Беслан ихьӡ хаа гаӡахьан. Иуа Коӷониа иҩымҭақәа ирзааҭгылоит ҳҩызцәа. Урҭ ирыԥхьоит иажәеинраалақәа, иара убас ипоемақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа. Амра нӡаалеит, ашәаԥшь аацәырҵит, ахәыԥшӡа снықәгылан, сазыԥшуан саргьы. Амра хәыҷы-хәыҷла аҽаҵәахит зынӡа. Ашәаԥшьгьы аԥшӡарала аҿашеит цәгьаӡа. Сгәырӷьон сахьахәаԥшуаз ашәаԥшь еилыбзаауа. Ахәыԥшӡагьы сахьықәгылаз, иаҵәа бӷьыла ихҩаӡан. Ашәаԥшьи адәы ԥшӡеи срыхәаԥшуан стәаны. Сацәымыццакуа аамҭа назгеит такәгьы. Сааигәара рҽаарызҭхьеит аԥсаа шәаҳәацәа. Еибыҳәаны иналагеит ашәақәа ихааӡа. Иҭгәырӷьааит сгәы зынӡас, исзымдырт сахьцарыз, аха сҽеиқәыскит иара ус, ахәыԥшӡаҿы сахьтәаз. Игәыҭкааганы, ирхәыцганы, игәырӷьаганы исаҳауеит рыбжьы. Хьаа харшҭганы, гәеиҵыхганы, аҵлақәа рықәцәантәи исаҳаит зегьы. Ашәаԥшь аҽеиҭакуа, ахәыԥшӡа еилыбзаауа, аԥсаа рашәа гәыҭкааганы сдыртәеит зегь рзы. Саб иашҭа ду арамҵаҿы сыҵатәоуп сара, аԥша хьшәашәа ашәшьыраҿы иасуан ихааӡа. Ауапа икаршәыз сықәтәаны саԥхьон ашәҟәы, адгьыл ԥшӡа аҽеиҭакны аинылара иаҿуп. Иҩызцәа иман храк днаҿалеит, Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы. Даара бзиа ирыӷәӷәа ддәықәлеит, ахра ҿҟьара дазцарцы. Ԥхны мшын, амра бзиан, ԥсҳәакгьы убомызт харантәы. Рҩаш бжьымзар, шьҭыбжь ыҟамызт, аҟәаԥа-ҿаԥа зегь ӡырҩуан. Мҩа бзиамызт, дгьыли ҩыцәын, хаҳәи-мақьи рацәаӡан. Хра башамызт, ҵлак убомызт, ҳаԥи ҳаҩала ихиаӡан. Илабашьак аԥса харсын, ахы ҿыԥса иҵарӡа. Ишәҵәа еимаа рҵәы аӡытәа изаҵан, ишьапы дамшьуа иԥхаӡа. Иара иеиԥшҵәҟьа иҩызцәа еибыҭан, ршьапымаҭәа еилфаҷа. Рлабашьақәа зегьы неибеиԥшын, хаҳәык иазԥымшуа иҵарӡа. Мҩаныфала урҭ еибыҭан, рхырҵәы ҳаҭақәа ӷӷаӡан. Џьаԥҳаныла даара ибзиан, рҟашҭаҭлақәа зегьы рҭәын. Шьыжьӡа идәықәлаз даара иныҟәеит, ахра ҿҟьара кыр рбақәеит. Шьарда џьара инеимда-ааимдеит, ԥслаҳә ибӷаџьма рымбаӡеит. Рыԥсы ааиҭакшәа рымҩа иқәлеит, шьапԥынҵала ԥхьа ицарцы. Ашьха ҿаҩа инаҿалеит, даара бзиа иҩаскьарцы. Уа ахра маҷым, зегь заҿалом, бнатә шәарахгьы рацәаӡоуп. Ҽыла-гәыжьла уаҩ дызхалом, хра ҭакнаҳауп, егьхаҳәроуп. Шәарах шьҭамзар шьҭа аҿагалам, цәҳәысҭа дхәыхаа иубаӡом. Шәарыцаҩымзар уаҩ дызхалом, шьха иашьцылам, дызцаӡом. Амра бзиа инҭагылеит, аԥша хьшәашәа ааҵысит. Ашәарыцацәа наԥшы-ааԥшуа рымҩа иқәын, ицауан. Акаҵәара, ахәы наӡараҿ, еибарыҩуа, еибарԥо, тәыҩала еисуан. Уа ахалара гәаӷьыуацәан, шьха иазҟазам уажәазы. Хмыҷ шәарыцаҩ уи ангәеиҭа, игәы иҭеикыз наигӡон. Днаԥшы-ааԥшуа арҩаш днавалт, шьапԥынҵала иҽӡауа. Уи сҳәеит ҳәагьы такә набжьан, ашәарахқәа ахьаҿаз. Аҩар еиԥшҵәҟьа аԥхӡы илҵуан, ԥслаҳә ҳәа сабла дахьцауаз. Даара бзиа иҽрыдихалеит, абқәа дреихсырц иҭаххеит. Нас хаҳә дук инадикылан, ишәақь еибыҭан ҵаҟа дтәеит. Дахьынаԥшуаз ҟәаԥа-ҿаԥан, архи ҿаҩи зегьы ибон. Џьара бгаран, џьара ҿҟьаран, џьара храцәгьан, иҩашьҭын. Уарда ақыҭа дҭанхон Хьымкәараса Маршьан, дуаҩ ҟәышӡан, дныҟәаҩын, мыцхәгьы ихы ихьчалон. Аҳ Аҳмықәтәи иаҳәшьа Енџьы-ҳаным захьӡыз хатәы ԥҳәысыс дигеит Хьымкәараса Маршьан. Лара мыцхәы дыԥшӡан, лычаԥашьак митәӡан. Ҟазшьалак дыхиан, дцәымзашәа длашон. Лыхцәы лхаҟынтәи лшьапаҟынӡа инаӡон. Лоура, лыҭбаара мыцхәы днаӡан. Данцәажәоз, даныччоз зынӡа илашон. Лынеи-ааишьеи лыртәашьеи цәгьаӡа дыԥшӡаӡан. Дук мырҵыкәа дышьҭахеит Хьымкәараса Маршьан. Насгьы даара ддырӷәӷәеит, дзалымгакәа дагаӡеит. Еишьарала дырзааигәан Дарыҟәа иԥацәа. Иашангьы дрыдгылан наӡаӡа дара. Абна бзарыбзара иаҵәа бӷьыла ихҩоуп. Адгьыл ҳаскьын какаҷла иқәҵоуп. Аарыхра рҽеибаркны шьҭа аҿыхра рҭахуп. Амҩақәа сабоуп, ҳәынҵәак убаӡом. Сҿыхеит сыҭрысны, сшыцәаз сҭахәхәа, снагылеит смаашьакәа, слахҿыхӡа сара. Сыҽбыга аашьҭыхны, сҿынасхеит ҭәархра. Аӷьараҳәа иахьаҿыз сҩызцәа еицлабны архра. Нхыҵҟа абаҳчахь аҽбыгақәа бжьгоит. Џьара-џьара ахкаарақәа арахә ҭадырхәуеит. Шәаҳәабжьуп, ҿыҭыбжьуп, игәырӷьоит жәлара. Гәырҩацәгьа рымам, иаҿуп анхара. Иабаҟоу аҳраҭәра, дабаҟоу аҳәынҭқар? Иабаҟоу амуцәацәа, жәлар ршьа рылҵшәа зжәуаз? Урҭ зегьы нзырҵәашаз, изжышаз ҟалеит. Атыша ҵа змамыз иама ҵаҟа ицеит. Аҳаа, џьажәлар, шәынха шәмаашьакәа. Аҽбыгеи ашьаҳәеи цқьа ӷәӷәала ишәкы. Ирдырааит, ирхамышҭааит, шәынхараҿ ԥырхагас иаиуа. Еигӡара ҟамҵакәа ишшәырхыша даргьы. Са сзыҿшәозеи, хьаас сымам, сықәуеи сҩызцәа рацәаҩӡоуп, са сыгәдуу саԥхьа игылоуп, сымҩа иаша ԥхьаҟа игоуп. Са сыздыруа сҩызцәа сымоуп, сгәы здырхаҵоит цәгьа дара, са саԥсыуоуп, са сгәы еицакуам, са сгәдууп Аԥсынра. Еҳ, аамҭа, аамҭа, уабацо уԥырны, исцәылӡоит есымша асааҭқәа жәпакы. Уабацои амш, рҩашҵас уласны? Уабацои аҵых, уцәыцашь уҽӡаны? Еҳ, аамҭа, аамҭа, умгәаҟын уара, исцәумӷын асааҭқәа, лассы-ласс уара. Аҳа сышәқәа уԥырла, тәамҩахә умамкәа уцала, ажәытә жәабжьқәа наҳәала, закә аамҭазгьы дырҳала, аӡәгьы иашьҭоу уҽирбала, уи иалҵуагьы ирҳала, дзышьҭалаша ирбала, умтәаӡакәа угьежьла, хәыҷгьы дугьы уҽдырбала, ахамаԥагьа дахьырхәла, дышуаҩагоу иҽԥныҳәала, феида шимам ирҳала. Амра нҭашәеит, аҵх неигәеит, амза аалашеит, аеҵәақәа еиқәаӷӷеит. Ажәҩан еилыбзаауан цәымзашәа еилашәаны. Аеҵәақәа жжаӡа инҭалон хланҵы. Аҵх еиқәышьшьы иҟамызт шьҭыбжьгьы. Харантә ԥсаатә бжьыкгьы игомызт џьаргьы. Снеиҩеиуан абарҵаҿы, сышьҭамлеит акыргьы. Аҵхгьы неигәеит, ашарахь инеихеит. Аҵыхәтәаны сиарҭахь шьҭалара саннеи, схьаԥшит ажәҩан ахь, иагьысҳәеит абри. Оҳ, аҵых ԥшӡа, уарҳалла иԥхьо, ҳаиԥырҵышт уаргьы саргьы, мышкы зны зынӡа. Сымҩа маҷым, ихароуп, сгәы иҭақәоугьы крырҭахқәоуп, сыгәҭыхақәа рацәаӡоуп, саҟәыҵыргьы ԥхашьароуп. Сааигәа-сигәа ацәашьқәа акуеит, саԥхьа сымҩа лашауеит, схи сыхшыҩи сныҟәырцоит, сымҩа схымҟьошәа сдырбоит, сымҩа хыҵыр саанхаӡоит, сҳәа саҟәыҵыр ԥхашьароуп, сыздыруагьы рацәаӡоуп, сызрыхәамԥшуа саанхаӡоит, сҽазызкызгьы аума аҭахуп, саналагах инагӡатәуп, сыгәҭыхақәа зегьы ҩтәуп, дара урҭгьы рацәаӡоуп, сҩызцәа сԥызцәа ҩажәпаҩӡоуп, са сзызку рацәаҩуп, сгәы азҟаршәны сеихалап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, уи саҟәыҵны сызхынҳәуам, гәҭыха сыман сызтәаӡом, сгәы иҭашәазгьы сызӡаӡом. Сашәҟәы бзанҵгьы сҽыззаҟәҟәуам, ашәҟәы бӷьыцқәа аасыртлап, сгәы иҭашәоугьы зегь зыҩлап. Сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, сгәы меицажәкуа снеиҳалап. Аиаша ҳҳәап, аҩызцәа, ари адырраҭара аиҿкааразы иҟаҵатәыз ҳаназхәыц, Анна, бара ишбыдыбкылаз сыздырам, аха сара иуадаҩны избеит. Саргьы, Омар, аха ҳалшарақәа зегьы еизҳаркәкәеит. Зегь ҳаицхырааит, иҭабуп, аҩызцәа. Аҩызцәа, ҳазыӡырҩып ихааӡа иҟоу ԥсыуа шәак. Ҳазыӡырҩып. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зцу. Сымыжбоума зыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь бааԥшишь, ахцәы қамыз исҳәа абырҳа. Оо, уараидараида, оо, сараидара. Уо, уаридара, оо, сараидара. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа сцу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа сцу. Зыҽны бызбааз аҽны инаркны. Кны сасқәам адунеи. Ашәҭқәа срасҵан, ихырқәақәеит, ажә сысуа иԥрит. Оо, уараи дараи да, оо, сараи дара. Оо, уари дара, оо, сараи дара. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зцу. Бара бакәзар игәаранҵәаз исҳәо абырҳа. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыҳәара ҭыԥҳа. Оо, уареи дареи да, оо, сареи дара. Оо, уареи дара, оо, сареи дара. Оо, уареи дареи да, оо, сареи дара. Оо, уареи дара, оо, сареи дара. Оо, уареи дареи да, оо, сареи дара. Оо, уареи дара, оо, сареи дара. Уажәшьҭа иаҳзалхыз аамҭа нҵәеит. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит. Омар. Анна. Кәахәаниа. Абзиараз!